Chjonte kye'y hermanos, qa ite'y wuk'iy te amb'il lu'n, qa nchi b'i'n ti'jjo ajo Tyol Dios ex ajo tyol b'itz, a n-ok qb'i'n aj kyok ten qe aj b'itzil, hermana Johana Temaj, antza ta' te hermana La Ciénaga, San Lorenzo. Aj b'itzil te hermana, ex at jun tb'itz o tz'etz tb'itzin, atzin tb'i b'itz toj tyol kxtyan: El mundo no puede ser mi hogar. Atxjo b'itz a njatz toj b'itzb'il te Celebremos su Gloria, a chi' kyjalu'n: El mundo no puede ser mi hogar, soy peregrino aquí. Nya antza ta'ye qnajb'il tzalu'n te jumajx. Qala' at jun qe qnajb'il, a najchaq ti'jxi q'ij, chitzin aj t-xi qb'i'n b'itz, najchaq ti'jxi q'ij. Noqitla aku kub' t-ximin jun Tyol Dios, a lu kxel nq'o'n te qe ja'lin. Ajo Tyol Dios lu nknet qu'n tzalu'n toj Hebreos capítulo 13, versículo 13. Chi qu'jin, chi qu'jin werman, chi' kyjalu'n ka: Tu'ntzintzjo loch, qpa'miltzin qib' ti'jjo ojtxe tumil, tu'n qkyij toj wen tuk'a Dios, ex qo lipextzintz ti'j Jesús, noq tu'n ikyjo, qo elil kyi'jlin xjal, ikyjo tze'nku el i'jlin te Jesús kyu'n xjal, ex ex kyxo'n ttxa'n tnam tu'n tkyim. Qu'n atzalu'n twutz tx'otx' nti' jun qtanim tu'n qten te jumajx. Qala' nqo jyon ex nqo ayon ti'jjo qtanim te toj kya'j. Kab'a versículo te Tyol Dios ma b'aj qu'jin. Ex ajo kab'a versículo lu'n nimx Tyol Dios tku'x toj, kan qpixinkutzintza. Chi' kyjalu'n ka: Qpa'mil qib' ti'jjo ojtxe tumil, tu'ntzin qkyij toj wen tuk'a Dios. Tnejil, pa'mil tib'a ti'jjo ojtxe tumil, ti'jjo ojtxe chwinqil, ti'jjo ojtxe nab'l, ti'jjo ojtxe costumbre, ti'jjo ojtxe jni' a nya b'a'n, pa'mil tib'a ti'j. Tiqu'nil? Tu'ntzin tkyija toj wen tuk'a Dios. Tkab', lipextzintza ti'j Jesús. Lipexa ti'j Jesús. Ay, ponix te Tyol Dios lu'n ntzaj tq'ma'n qe, lipexa ti'j Jesús. Qala' atku maj antza nqo ok lipeye qe ti'j jun xjal. Qa ikyjo. Atku maj antza nqo ok lipeye ti'j jun xjal. Atku antza tok qwutz ti'j jun xjal. Qa ma tz'el txalpaj te xjal, ti'tzin nkub' qb'isin? Noqxla gan xin nimin we'. Kanqetzin xjal lo. N-etzaj aye ch'in xjal tu'n kykub' nej qwutz, ka ikytzin te nchwinqil nimiljo, tu'npetzin mejor mina we'. Tiqu'nil iky qo yolin? Kuma nya antza lipchiqo ti'j Jesús. Jtoje tlonte te b'aqle Jesús, o ma tz'el txalpaj Jesús? Ntq'ma'n. Ax Hebreos nq'mante, Jesús ma joyle tu'n tkub' toj nya b'a'n, me min xkub' tu'n tajaw il. Xi q'ma'npe te Jesús te tu'n tajaw il, mejekutzin nwutza, k'a txi nq'o'nji'y q'inumil lu'n te'y. Kub'tzin Jesús? Mina. Tu'npetzin, qo lipextzintz ti'j Jesús, qo lipex ti'j. Mi tz'ok q'o'n qe qwutz ti'j jun nimil, ti'j jun nejinel, ti'j jun kyik'lel. Mi tz'ok kyq'o'n kye kywutz wi'ja. Xjal qin we'. Qala' qo lipex ti'j Jesús. Noqtzin tu'nch, qa ma tz'ok lipey ti'j Jesús, k-elil i'jlin kyu'n xjal. Ikyxjo tze'nku te Jesús, el i'jlin kyu'n xjal. Ex kyxo'n xjal ttxa'n tnam tu'n tkyim. Qa ma qok lipe ti'j Qajaw Jesucristo, qo elil iky'in kyu'n xjal, qo okil xo'n kyu'n xjal, nti' qajb'in kye xjal. Hasta kchi jyol xjal tumil tze'n tu'n qb'aja, tze'n tu'n qkyima. Tu'ntzin n-ul problema toj qchwinqil. Tu'ntzin n-ul yol ti'j qanma. Tiqu'nil? Kum nqo joyle tu'n qkyim. Tiqu'n? Qu'n tu'n ma qox lipe ti'j Jesús, qu'n ikyx te Jesús ma joyle tu'n tkyim, ex ma kyim kyu'n xjal. Tb'anilx Tyol Dios. Pa'mil tib'a ti'jjo nya b'a'n, tu'n tkyija toj wen tuk'a Dios. Lipextzintza ti'j Jesús. Me q'ima toj tnab'l, qa ma tz'ok lipey ti'j Jesús, k-elil iky'in kyu'n xjal. Chi jyol xjal ti'ja tu'n tkyima, ikyxjo tze'nku s-ok Jesús kyu'n. Me noqtzin tu'n, versículo 14 dice: Tzalu'n twutz tx'otx' nti' jun qtanim tu'n qten te jumajx. Tzalu'n twutz tx'otx' nti' jun qtanim tu'n qten te jumajx. B'e'x ntzaj nna'n weji'y jun tumil nchwinqila saq'o'n tu'n nnaniy ojtxe, qa nb'intaq kun nnaniy te qe xjelu'n, a María Catalina Temaj Verdugo. Ex ma tzaj tq'o'n te tumil we'y lu'n tu'n taq qtzan ntatiy, o kyim we' ntata. Pero ti'tzin tzaj tq'ma'n we'y ojtxe? Bueno, akxtaqtzin njaw meje we'. Te xin jaw meje'y, noqla jun ab'q'e ch'il xin kyij we' tk'atz nnaniy. Ya b'e'x qo ela toj majin ja. Nyatl noqx xqetz lajo'n tu'n qnaniy, mina. K'u'jlin qo'qe tu'n qnaniy, noqtzin tu'n, kum iky tku'xjo toj tu'jil Tyol Diosch, ajtzin tjaw meje te tuk'a t-xu'jila, mo ay nana, aj tjaw mejey tuk'a tchmila. Pues kel tpa'nte tib' ja'n ti'j ttati ex ti'j tnani. Nya kchel tik'in ttati tnani, qala' kel tpa'n tib' kyi'j, tiqu'nil? Qu'n laj jax tq'o'n jun iqtz ti'j kyqul. Apenas xch'iy kyu'n, jni' sin s-ik'x kyu'n noq tu'n tpaj, es npon tiltzin jun tchk'a'ch ja'n, kjawx tq'o'n le iqtz ti'j kyqul. Mina, chi Tyol Dios, qala' kel kypa'n kye kyib'. Iktzn kb'antel tejiy, tjyon pwaq, tjyon tgasta, tu'n mi tz'ok ta te iqtz kye ttati, sino, bueno, ma kub' tb'isi'n tu'n tjet txu'jila, tu'n tjet tchmila. Bueno, tz'elx a tzja'n ti twi' tu'n tjet jun te twa. Ate tu'n txi q'o'nte jun twa tnani, twa ttati, nya al ttati ktzajel we' k'a'chel ti'j. B'e'x tu'ntzun, b'e'x qo el qe toj qjay, b'e'x qo ten qe toj majan ja. Pero xma tzaq'ma'ntes mi'n chi ten kyja tzalu'n, cheb'a japan kyjay, mi'n qal tze'ntzun qo naq'et li, qa mi xjaj q'o'n iqtz ti'j qqul, así que b'e'x qo el qe toj majan ja. Ma qo chojan qe manb'al ja. Na'nx wu'n nqo chojan taq jun pwaq ti'j qmajan tzaq'o'n. Me atxix jun we' tumel tzaq'o'n we' tu'n nnani ex tu'n qtzan ntati. Aye chi, qala' tuk'a xputla pwaq a nxi tq'o'n te manb'al kyja xjal, qala' xi kyb'anx tjay. Ex lu tkub'al tjay lu lo. Nyala tal nim q'aye, pero lu tkub'al tjay lu'n. Mel jalo, a noq nxi toyin te tpwaq kye xjal, lu kye xjal kyja njapun tu'n tpwaq, mo lu kye xjal kyja kyinchaq nel b'ant kye xjal kyja tu'n tpwaq. Qala' tuk'a xputla pwaq a nxi tq'o'n ja'n, qala' kux xi kyb'an tjay. Ankye kel q'inte tjay tey, a tekuy? Me te majan es nlu'tzan nb'inchan ti'j kyja xjal. Ay! B'e'x okx te yol antzan toj nnab'la. Ya attaq jun ntzike tzak'iwlan kyu'n ntati, kyu'n nnani, pues bueno, txin lu jun te tal tja lo, nyala tal tb'anil ja, me lu tey lu lo. A xi qqantzan qetz te ntzike, lantza tq'o'nji tjay te qmajan, pero atla a noq tlatza tq'o'n o'y. Ku'n tu'n kxix kye qe qja. Kutzan, chi ntzikji, kutz nk'atxin njay te kymajan noqtzun tu'n. Pues nyal tb'anil ja wen, pero bueno, ok chi anq'ala toj, kutzan ma qo ten qe toj juntl majan ja, noqtzun tu'n tipin pwaq txi qchq'o'ntz ti'j. Pero ex ma qo tenla toj juntl ja, at jun familia ma tzaj q'aq'an tk'u'j qi'j, lu jun kyjay lu lo, ya, bueno, ma qo ten toj. Pero tiqu'ntzan naja tzalu'n? Porque chi kyjalu'n qa tzalu'n twutz tx'otx' nti' jun qtanma tu'n qten te jumajx. Qala' nluqe nqo jyon ti'j jun qtanma a te toj kya'j, apan te qtanma kasi te qe te jumajx. San naja tzalu'n porque ikpan tetz, bueno, luqe nqo chojan ti'j kyja xjal, pues lu kye xjal kyja nb'ant kwen. Pero nya qe ta ja, noq te qmajan, es luqe najtz nqo lab'ta ti'j, tu'n tchjet, hasta nqo lab'ta naj ti'j tu'n tok pintar, es nya qetz. Qala' mas tlawen te ntok ja qe tilil a qeku. Bueno, chjonte Dios, ey, ojtzqil wi, pues o japan we' tal nja. A Dios xmojon wi'ja tu'n tjapan tal njay, tal wey, nchin najtzan weja tze ti'j, pues mix a'l aka tz'el q'inte wey, qa waja tu'n tok npintaran, wey. Qa waja tu'n tok n-adornaran, wey. Qo chinaq toj qyol, nya nmajan. Ex pala qa ma txi' jun pwaq ti'j, pero wetza qo chitzja. Meta noq qmajan, tzaj q'ma'n kux tz'exa ja'n toj njay, chila. Bueno, entonces, como tu'n nya qetz, iktzan te' awus twutz tx'otx' chi, tzalu'n twutz tx'otx' nti' jun qtanma tu'n qten te jumajx. Y sin embargo, antza ma qo ktena b'inchil noq ti'j qe, hasta nkyi qtzaqpi'n Dios noq tu'n tpaja a te twutz tx'otx', exsin nya te qetz te jumajx, noq te qmajan, noq jun jte'b'an q'ij ch'in qo tenb'al twutz, es antza ma tz'ok b'aj qwutz ti'j. Nti'lqe nkub' qb'isin ti'jjo qnajb'al, a ja' qo tenb'al a te jumajx tk'atz Dios. Tu'npetzan, qala' ex ntok tilja qnimb'al. Tu'ntzan aj qik' tzalu'n ma qo aj tojo qtanma, tojo qja, a ja' qo tenb'al a te jumajx. Chjontex Dios tu'njo tyol, hermanos, de veras, at kula maj kyinchaq nok jupl ti'j qwutzja. Pero chjontex Dios nqo tzaj tk'asan tuk' tyol. At jun kawb'al tzul kyib'aj xjal a kyky'e' chi niman. Aye xjal a antza ma tz'ok b'aj kywutz ti'j a te twutz tx'otx'. Toj kynajb'al a noq te jun jte'b'an q'ij. Tojo semana xb'aj, tzaj jun tij kyaqnajnab' tzma Venezuela. Wajtzqi'n ch'in we' Venezuela, a ma chin ten b'alaqa kyaja xjaw tzma Puerto Ordaz, ahí Caracas, Venezuela. A jun tij kyaqnajnab' saj antza. Nti' taqla kye xjal b'isin kyu'n ti'tzin lipchitz kyi'j. Atla te jaw we' iks qnumx, atla te xi' k'ayil, atla te xi' loq'al, atla te noq q'uqlotaq tpen tja te tzaqpaj jun tij kyaqnajnab'. Atzan ja'na noq qtzanqil, ante xjeltzja, nimel qelapel xjal aye ma chi kyim? Qa nimel qataq, ma chi kamb'an kye xjal gloria, qo chitzan tuk'a qyol. Me qa nya nimel qataq, exla qa ma txi' b'itz "Más allá del sol" kyi'j, exla qa ma tz'et ẍch'i'n Tyol Dios kyi'j kyjalu'n: Para mí el vivir es Cristo, el morir es ganancia. Ma chi naj kyejo xjal lu'n. Tiqu'nil? Como tu'n mi sa ajtz ti'j kyanma a te itz'qxtaq. At jun te sb'ub'l nb'etaja. Exla qa mix niman xjal. Kkletl te xjalch. Nlay, hermano, nlay. Kkletl te xjal, pero tu'n tnimb'il, a tnimb'il ktzaj anq'in toj tanmin. Akupela tzaj anq'in tnimb'il xjal toj tanmin ja' a ma kyim, mi'n, nlay. Titzan tu'n qniman qu'n, atzan tu'n qxi lipe ti'j Jesucristo. Pero titzan t-xilen tu'n qxi lipe ti'j Jesucristo, atzan tu'n tkyij jni' ojtxe chwinqil, jni' ojtxe nya b'a'n. Tu'npetzi'n, mutz'x ch'in te tal tjpetz jach, ex mutz'x ch'in te tal b'e, anxi q'inqo toj kya'j. Tiqu'n mutz' ja tal tjpel ja, ex tiqu'n mutz' ja tal b'e? Qu'n la tz'okx b'aj a jni' qto'mila qu'n. Tu'ntzin il ti'j tu'n tkyij ojtxe chwinqil. Nim te xjal ja'na, a nkub' kyq'ma'n nimil qo qe chi chip, me jto'mila jni' nya b'a'n, jto'mila jni' noq ti'chaqku. Mi'n, hermanos, mi'n. Mi'n. At jun te tal k'wal xi qanin te ttata kyjalu'n: Papá, tiqu'n min qo'x ch'in qetz toj chnab'? Tiqu'n min qo'x ch'in qetz toj chnab'? Mi'n, porque ma qo niman qe. Titzan nb'aj toj chnab'? O, tilel nb'ajla, tilexla. At xjal, noqx ten kypaciencia, k'wel qyolin ch'in, nya nqo xmayin. Pero ankye k'wel yolin tetz qa mixku qyolin? Ata xjal lu b'aqlaku ma tzab'antx toj kyqan xjal. Tjaq'x ma b'aj ik'e. At xjal jun ch'in t-xjab' tok. At nana lu noq b'aqlaqa. Saber ti' nb'aj toj chnab'. At b'iyin, at elq'an, at jukan, at xmayb'il. Apela tchwinqil jun nimil? Mina, mina. Sin embargo, nimiljo qe chi xjaljo aye' ite' antza. Nya nqo yolb'in. Mi'n. Titzin k-el qkam tu'n qja xmaye, mo tu'n qja yolb'in, mi'n, nti' tkux toj wanmi'n ikyjo. Pero k'wel qyolintz porque de repente qa ite' qxjal nche'x antza. Ex nimil qa nchi chitzje. Pero mina, nya te nimil ja tchwinqil. Jakula tzaj jun xjel kyjalu'n: Me yaj najtzan tetz, lu tetz at pent jay, minti'tzan tetz tilch. Jo, attzan wil, noqtzan tu'n tok tililtz wu'n, tu'n mi chin kyij, tu'n tkyijtz, porque nimil qin. Jun mixpetzla a'l tetz aku jaw twa'b'in ti' twi' kyjalu'n. B'a'n we', nti' wetz wil. Jotx qox tetz b'inchil il, qo chunjtzan tu'n k-okil tililtz qu'n. K'wel nq'o'n jun yek'b'il twutza. Jun xjal sak', ex jun xjal ky'aj. Lu jun cuerda te jun tx'otx' ma txi q'o'n, tu'n tyek tx'otx' ma tzaj ax k'ul toj, ex jun cuerda te jun. Atzin te sak', exla qa ch'uẍ ma tz'el te te, exla qa pena kux kjawil b'aj te tcuerda, pero lu ma txi xkye. Ante ky'ajtz, dice, a, kujx te tx'otx' tu'n tjab'aj wu'n lulo. Qala nky'e' wech nkjon. Noq ma tz'el kyim. Mi ma txi xkye taq'. Mejor kyja ma txi'yil toj jun lado. O nkjab'aj tx'otx' tu'n, tu'n tyek nlay. Porque mi ma tz'ok ttzyu'n, mi ma tza ti'n tipin. Ante sak', exla qa netz' ch'in xb'ant tu'n ja'n. Pero kb'antel ch'intl tu'n chi'j, ichaq japan seman ti'j, pero lu taq' nb'et, ikytza'n ta' te qchwinqil twutz tx'otx'. Nimil qin we' chi jun. Pero kuj te tb'ant jalin ntzaj q'ma'n qe. Mejor ma chin we' toj chnab'. Ma chin we' ja, noq ja. Nti' ma tz'ok tq'o'n tilil. Ante nimiltz, ay, ch'uẍpela te lotz. Npon we' nk'u'j ti'j nichi'n, pero mi'n chitzan Diosjo. Qala minatz, ichaq ch'uẍtz ma tz'el te te, pero mi kxel tok tchwinqil toj junjun q'ij. At kawb'il tzul ti'jjo xjalch, qa mi'n xnimin ti'j Jesucristo. Ma qo yolin ti'j Hebreos 13:14, nti' jun qnajb'il tzalu'n twutz tx'otx' a te jumajx. Qala lu nqo yon, tu'n qaj toj jun najb'il a te jumajx. Tu'npetzun ma kyij tz'ib'an jun yol tzalu'n toj San Juan capítulo 14, versículo 1. Ti' mi chi Tyol Dios? Mi chi jab'isan. Qe kyk'u'ja ti'j Dios. Qe kyk'u'ja wi'ja. Qu'n noq toj tja Nma'n at nimku najb'il, ja' tu'n qnajane. Noqit nti', matla txi nq'ma'n kye'y. Tu'npetzi'n, ma chinka b'inchil kynajb'ila. Ex nya noq o'kx tu'n ma chinka b'inchil kynajb'ila. Qala ok chin ul juntl majl k'lel kye'y, tu'ntzin kyte'n junx wuk'iy te jumajx toj kya'j. Hermanos, qa at jun te tal tja, a ma japin tzalu'n twutz tx'otx' tze'nku we' at jun we' tal nja ma japin. Chjonte Dios. Chul nqo toj qja, aj qkanin ka we' aj te ẍin tzaja, antza ẍin tzaji'y toj njay. Ex aj waj chul nqin toj njay. Ankye k-el tzq'in toj njay, mix a'l, jun tal njay ma tzaj tq'o'n Dios. Atetz matij tja, atetz tal netz' tja. Pero no importa, noqla qa at jun tal qwa, noqla qa at jun tal qxq'exb'a ja' nkub' kuxe'y. Uxpela qa nti' jun qxq'ex, lu qo'n kuẍle qo toj qja, chjonte Dios. De repente at jun tetz nti' tal tja. Pero q'onka tilil, japun jun te tja. Ok, en el nombre del Señor, japun jun te tja. Ok, q'onka tilil. Jun tu'n tz'el xpetzan atz ti' twi'y. Tzyunku ch'in ttzeq. Qnumixl tu'n tz'el a' ti' twi'y, me jet jun tpwaqa, me nku'xik te toj qk'u'j. Nlab'an tikjo. Qala tz'el a' ti' twi'y, tz'el twatla. Qnumix tz'exa aq'an q'i'nks tib'a. Hasta si es posible qa jaku b'ant tz'etz jun tal tx'exa. Pero qa min che kyinchaq ko japun tu'n. Tzyunku ch'in ttzeqe ti'j jni' noq ti'. Ichaq nti'xix jun xb'alan, aye ma twi' 3000, twi' 4000. Ichaq aye tal qkamix che jawatz toj paca, aye de segunda. Ikx qo ok qeji, ex qo tzaja. Ex tu'nx ok xjan. Qo'x to paca, ay lux jun wen kamix lu nk'wel b'inchet. Min el-tetz tqanil, tiqu'nil. Porque ik qchwinqaljo. Japun jun te tja. Pero q'onka tilil, q'onka tilil. Qa ma tz'oy ch'in tk'wal tjay tu'n ttay tu'n tnaniy, q'onxa chjonte, mi tz'oka te pi's, q'onxa chjonte. Ichaq jun tal awa, ichaq jun tal chikl, ichaq jun tal chleb', me q'onxa chjonte ke ttata ke tnaniy, ma tzaj q'o'n jun tkub'il tjay. Sí, b'inchiku tjay. Pero noqtzan tu'n mi tz'ok b'aj twutza ti' tjay te twutz tx'otx'. Porque luy itz'jan, yatzan qa saj kyaq'najnab'tz yajxa. Yajtzan qa salul twutz tx'otx', aj qok yupj yajxi qnik'en. Yatzan qa xku' xitj ku' tjatz, yaq b'e'x kyij tjaq' tjay qo ya ma kyimtza. Exsin qa nti'l te tzan pon tb'is ti'jjo tjay te toj kya'j. Pero nyapen te' nb'inchin te, a ja' anetzan, klar te tyol Dios tu'n, titzin mi chi. Qek kyk'u'j ti'j Dios, qek kyk'u'j wi'je chi. Toj tja Nman at nimku najb'il ja' tu'n qnajan. Noqit nti', matla txi nq'ma'n kye'y, tu'npetzan ma chin ka b'inchil jun kynajb'ila. Nyapan tetz saj yon tal albañil ti'j najb'il anetzan. Ex nya tpwaq te k'wel b'aj ti'jjo najb'il anetzan. Qala' noq b'antnil te'. Noq b'antnil, lu te nyon ti'j. Ay, noqtzin qximx, tze'ntzila nnajb'ila ma b'ant tu'n Dios. Ikpela tze'nku we' xb'anta, a mix ja' nb'anta qo chi'. Ikpela tze'nku we' atzin tu'n junjun, a ma ku'tz tz'uj toj nja'y. Ma to ch'iy k'ul t-xlajil. Wajtl ch'wa tok, uk'sat ch'wa tal njapen ti' wa tal npwaq. Yajtzela te' qnajb'il a ma b'ant. Atpela te' k'ul ti'j, tzu'npela ku'tz te' tz'uj toj. Uk'sanpela te' tze'ntzela qja. Ay, hermanos, a noq nximin, ponx te ja, a lu nyon qi'j. Ex nti' jun pwaq, qpwaq ma kub' b'aj ti'j. Pero tze'ntzan a tz'okitz tu'n nkanan tojjo najb'il anetzan, qek kyk'u'j wi'je chi Dios, qek kyk'u'j wi'je chi Qajaw Jesucristo. Chi lepetz wi'je chi nimantzan. Lu kynajb'ila ma b'ant. Tu'npetzan ma chin ka b'inchil jun kynajb'ila. Ex nya noq o'kx ma chin ka b'inchil kynajb'ila, qala' chin ul juntl majl k'lel kye'y, tu'ntzin kytena junx wuk'iy te jumajx. Ma b'ant tten, tu'n tul k'elb'aja. O na'mx txi ch'in chipchil twi'y. Ma b'ant tten, ma b'aj t-xyeb'e ch'in te twi', ma b'aj ttxjo'n ch'in te twutz, ma ntz'ok jun te t-xb'al, porque luy tzul k'elb'aj, tu'n tajaw twutz tx'otx'. Nya cualquier te tzul k'lel ti'y, a tajaw twutz tx'otx', a nmaq kawil. Luy tzul k'elb'aj. Ma nch'ok ch'in te t-xjab', ma ntz'ok ch'in te crema ti' twutza tu'ntza noq b'antnil tten aj tul. Ay, atku na'm. Pero nkye qxb'al antza, jo' atzela qnimb'il ti'j Jesucristo. Qa ma qo niman ti'j Jesucristo, kel txjo'n jni' tz'il, jni' qtzu'jil, tu'n il, kel q'i'n qi'j, tu'n qnimb'il ti'j Jesucristo. Bueno. Ch'ix qul k'elb'aj toj qnajb'il lulo. Todos deben de saber quién es Jesús. Qa na'm tniman ten xjal kujxa q'onka til, kux niman ti'j Jesucristo. Nimil qe we', pero tu'n ikqeji tze'nku k'aj xjal, nk'e'y chin aq'an ti'j nchwinqil tu'n nnimb'il, ma kwest qal mejor. Ay, tajo ti' k'wel nb'inchan, mi'n te ikja mi'n. Qala' kux niman ti'j Jesucristo. Kux b'et te kyuk'a aye' a lu qo tok til kyu'n. Na'mxla tb'ant kyu'n. Atxla ch'il na'm tb'ant kyu'n. Pero kux tok tuk'l tib', porque lu tok til kyu'n. Q'imitz te tib' kyxolja. En vez tu'n tok til kyu'n, kyjanxi kytol niky' tu'n nya wen. O tq'ob'a ta'ya. Ay ti'j, ma ch'iya, ma tijin tata, ma tijin nana, qo chi tuk'a qo yol.